Виттор Савин нима драма театр восьтіс выль сезон «А зори здесь тихие. Лебёдушки» спектакльӧн. Премьера дасьтісны республикаса юралысьлӧн грант отсӧгӧн. Ставлы тӧдса история петкӧдчис выль ног. Миян снимайтан котыр кежавліс премьера вылӧ. Айму вӧсна Ыджыд тышлӧн медводдза лунъяс. Карелия. Тані сулалӧ зенитчикъяслӧн отряд. Боецъяс нинӧм вӧчтӧмысь заводитӧны юны, тышкасьны ӧта-мӧдныскӧд. Старшина мудзис таысь, корис ыстыны отрядӧ ютӧм солдатъясӧс. Вит ныв, накӧд ми бура тӧдсаӧсь, кор лыддьылім Борис Васильевлысь повесть либӧ видзӧдім фильм. Ӧні тайӧ историяыс драма театрлӧн сцена вылын. Режиссёр Денис Рассыхаев решил его поэтически. Режиссёр Денис Рассыхаев выль ног видзӧдліс сюжет вылӧ. Содтіс уна пластика, сы пыр петкӧдчӧ героиняяслӧн кувсьӧмыс, тайӧ трагедияыс мӧд актын петкӧдчас. Полина Лудокова ворсӧ Лиза Бричкинаӧс. Рольӧ пырӧдчис сьӧкыда, ӧд олӧмын актриса зэв тэрыб, сюсь, повтӧм морт, а сылӧн героиняыс дзик мӧд, сиктса ныв, зэв яндысьысь. Сложность была в том, что Лиза Бричкина, она с Брянщины. Лиза Бричкина Брянщинаысь, колӧ вӧлі велӧдчыны сы моз сёрнитны, налӧн асланыс диалект, ӧткымын шыпасъяс мӧд ногӧн юргӧны, и тайӧ меным зэв сьӧкыда сетчис. Рита Осянинаӧс ворсӧ Мария Шучалина. Война торкис нывлысь олӧм. Та вӧсна сійӧ кӧсйӧ сӧмын ӧтитор: чорыда тышкасьны вӧрӧгкӧд. Мне сложно было принять на себя эти обстоятельства. Меным сьӧкыд вӧлі ас вылӧ вуджӧдны сылысь сьӧлӧмкылӧмъяс. Верӧсыс погибнитіс, колис пи, мамыс сьӧкыда висьӧ, батьыс кытчӧкӧ вошис. Но помасьӧ ставыс сэсся сэтшӧм мелія. Вит погибнитӧм ныв отсалісны старшиналы вермыны воны помӧдз. Театрын важӧн нин мӧвпалісны тайӧ спектакль йылысь, и сӧмын ӧні артмис пӧртны олӧмӧ тайӧ мӧвпсӧ юралысьлӧн грант отсӧгӧн.